Fanaiyóre fúraibálla no. Kempor mazé gaa fúriyóre nizor juani yíanoré félai dibálla Allah yíanoré duwa diyé de no. Gura fua ibár bodola loibálla. Gura fuar bodola loibálla. Tula tuli utorar bodola loibálla. Allah ye toré juan, toré demak diye, toré duwa diye, toré rok diye, toré bol diye, kiyamotor moidan mazé Allah añárattú sual goille, tula tuli utorar sombonde, gura fuaindor sombonde, añárar juanottú juab ki asé, hoó? Wallah, Arkanottu aiccí de aijjó gaar bicno óibo. Aijjó gaar bicno óibo. Arkanottu aiccí de aijjó kobor mane bonno. Fúre ikhwani fillah. Zeñtté jonabe Rasul Karim sallallahu alaihi wasallam ore Makkattú nerai de. Ó Allah, Allar nobi bole Makka Corifore biddi no za, kissá hái mari mari, kissá hái mari mari. لولا أن قومي أخرجوني منك. Ó Makka, mui tore keéngori biddi zai? Ó Arkanor meçi. Ó Allah, duniyat beggún dile yó Arkanor meçir mazé de añára buk bozai no fari, añárar boro ocánti óibo. Allah ye duniyat beggúnolla ekkán dec banaiye, Arkanor sarilla guzum guruttu dec, Allah añáralla no banade no. Añára dec no goitte, Allah ye añárare dec no goitte. Duniyat beggúnolla Allah ye dec banaiye, añára sarilla golla dec no banade no. Allar nobi Makkattú zar goi de hádi hádi. Ó Makka, mui keéngori zaiyum tore nerai? Añár koume zodi tui Makka Corifor bukottú zodi nerai no dito, añí nobi oinno zominot zaiyóre zibon no garaitam, añí nobi Makka Corifottú no zaitam, añáre tui oittó no zotte, añár koume, añár egenaye, añár bacindaye, añár egena goicce. Aijja Arkanor meçir mazé Moulana Said Ibrahim Safuri re amai ziyarot goron wala kone? Bondú, añár mazé ziyarot goron wala asé. Aijja cukkurbar, aijja cukkurbar targede Arkanor zominor mazé hutba hona forer? Abadir madrasar mazé Buhári hona forer? Meicambur madrasar mazé Buhári hona forer? Siddhaparar mazé Buhári hona forer? E juanon, kiyamotor moidan mazé Allah ye añárar gura fuainde, Arkanor gura fuainde, Arkanor maiya fuainde, añárar kolar dóribo, añára zodi Arkanor ducmon ókkolor bodola no loi táki de. Añára duniyat kessú no duro. Aijjó gaar bicno óibo. Tar bade sale mazé obazut goríle. Onor fua keéngori to onor bisoni bisot no na. Fua hara, gura fua, fura hara gura tar barandar goron tar barandar tole. Tuáñr ma bóin, tuáñr zar bóin, tuáñr bondú. Etolla Allah taala añára beggúnore Arkanor ducmon ókkolor bodola loibálla, gairot foida goríballa, añára baigga nobir, baigga ummot, سامنے کی طرف چاہتے رہیں گے۔ Ruáingar uggwá sóo baki tákile, Arkanolla mehénot goríbo, inshaAllah, biiznillah. Arkanor mazé uggwá háit as, kemfor mazé aiyóre hozur murtó óibo, inshaAllah. Uggwá háibi, ducmon elibo. Madrasa háitte lon, madrasa háile kema beca hobo. E fúrai no faribi, Allattú fúra foribo. Arkanor ettót dóme, kaferor ettót dóme, insán fúrai no fare. Zeddin forzonto Allah banaiye de, Allah ye cíñgot fú diyóre insán fúrai no fare de, kafere musolman fúrai no fare. Naraye takbir! Hattú fúra foribo, Allah. Insane insán fúrai no fare, kafere musolman fúrai no fare, Allah ye fúrai no fare de, cíñgot mazé fú diyóre, inshaAllah, biiznillah, nizor juani, nizor doulot, nizor elóm, nizor bidda, nizor dimak, nizor akol, Arkanor zominolla wokof goríballa, kurbani goríballa, añí toiyar, onora toiyar né? لیں گے بدلہ، لیں گے بدلہ۔ Are inshaAllah. Boinna tunur tanur hoijjar ekbari. Ekbari din de inshaAllah, biiznillah. Allah taala añára beggúnore Arkanor zominolla. E juanon, hás gorí juanon. Fán sabe sabe háyat tarain no de. Kissú duk bek loi háyat tarain no de, boro gom made. Islamor sóori gór, tor bóinor bodola lo, masumor bodola lo, tulatulir bodola lo, alem ókkolor bodola lo, háfez ókkolor bodola lo, modorasar bodola lo, hefzohánor bodola lo, tobligor bodola lo, dawotor bodola lo, beggúnor bodola, Islamor bodola lo. Yián juwani de, tor juwani duwa iba, hone hone no furac, hórat kaile no furac. Fadal zakat de. Naki no de? Allah taala añára beggúnore Islamor hédmot goríbolla, gairot foida goríbolla, ek bái arek báire rehém goríbolla, ettefak tákibolla, sahabaye keramor moto zibon goríbolla, fúmikká sale Arkanor yad uçé de, Arkanor yad no buzíbolla buli fare, yad Allah fikir goríbolla, Allah taala añára beggúnore toufik dan gorouk.